ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ 121 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 1 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 2 ꓝꓲ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓥꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓱ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰꓹ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 120 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 134 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓧꓹ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪꓽ ꓓ꓿ ꓐꓶꓻ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓶꓻ ꓓꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪꓽ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪꓽ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢ-ꓚꓬ-ꓡꓲ-ꓬ ꓕꓳ 8 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓜꓲ-ꓬꓴ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓜꓲ-ꓬꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 3 ꓚꓱꓹ ꓟ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ 125 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓞꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓻ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓓꓻ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓜꓻ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 120 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 134 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓜꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ 121 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 3 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓚꓲꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓕꓳꓼ ꓬꓲꓼˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ 91 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓜꓳꓽ ꓗꓽ ꓔ ꓖꓶ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ 121 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿